Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi dans l'émission Koz pou nou. Cette semaine, l'émission Koz pou nou est haute en couleur. Oui, haute en couleur parce qu'on a le plaisir de recevoir avec nous un groupe de séga, maloya, un groupe qui nous vient de La Réunion, bien entendu, il s'appelle Couleur Réunion. C'est ça, hein, monsieur Samy avec nous. Tout à fait, c'est bien ça. Couleur Réunion, c'est une troupe folklorique d'abord. Voilà. Hein ? Bien sûr, nou fé maloya, nou fé séga, nou fé, enfin, séga folklorique, hein. Voilà. Ah, ma la toujours entendu depuis mes petits parler de folklore, hein, des troupes folkloriques, hein. Et dans ma tête, depuis que j'étais petit, une troupe folklorique qui fait rien que maloya, et puis il fait séga avec des robes à fleurs. Hein. Quelle différence néna avec une troupe folklorique et puis une troupe normale, un groupe ? Alors, la différence, lé flagrant. Hein. Troupe folklorique, ben, néna tout ce que vous voyez devant, les danseurs, les danseuses, et c'est ça qui fait le folklore, en fait. D'accord. Parce que les autres, nou va dire, c'est variété, mais tandis que folklorique, c'est tout ce qui est la danse, tout ce qui est la mise en scène, c'est tout ça. D'accord. Et comme mi poz la question pour tous les téléspectateurs qui regardent à nous, là, hein, les robes à fleurs, lé vraiment nécessaire ? Ben, nou va dire que La Réunion, c'est une île tout en couleurs, et la faune et la flore, et c'est ça qui fait que nou mèt aussi des couleurs dedans. Mais après, des fleurs, oui, mais nous, La Réunion, c'est des petites fleurs, c'est pas des, ouais, ouais, des grosses fleurs comme à Maurice, quoi, ça, voilà. Pas rentrer dans la polémique. Nou rant pa dan la polémique. Voilà. Nou rant pa dan la polémique des petites fleurs ou des grandes fleurs, hein, parce qu'on a tout un débat autour de ça. Et si zot lé la aujourd'hui, c'est pour faire un petit peu de la musique pour nous. Nou va voir tout au long de l'émission, nou va voir azot chanter, nou va voir azot danser, et puis après expliquer un petit coup le groupe Couleur Réunion. Couleur Réunion, hein. Et pourquoi déjà le mot Couleur Réunion ? Il existe depuis combien de temps et pourquoi ce nom-là ? Alors, Couleur Réunion aura 3 ans le 31 août 2018. Enfin, oui, il a été créé en 2015. Et pourquoi Couleur Réunion ? Ben, parce que, en fait, l'objectif de tout ça, c'est réunir le folklore et toute la faune, la flore, tout ce qui est culinaire de La Réunion. Couleur, pourquoi ? Ben, La Réunion, lé multicolore. Na multicouleur. Na le jaune, le rouge, le noir, le blanc. Et c'est un peu la couleur de Couleur Réunion. Ouais, ouais, ouais. Et dans la couleur musicale que zot i fé, c'est obligatoirement du séga et du maloya ? Mais du séga un petit peu plus ancestral, nou va dir. Nou va dir sa, nou va dir, nou repran un petit peu les morceaux de, comment dire ça, Jules Arlanda, ouais, de nout marène aussi, Françoise Guimbert. Nou repran un petit peu de Luc Donat, nou repran un petit peu tout ça. Et nou la aranz un petit peu à notre sauce pour rendre un petit peu plus festif, parce que voilà, et bien sûr, nou défann un petit peu ce patrimoine-là, quoi. D'accord, alors, hein, ok. Alors, dans ce groupe-là, là, on a des musiciens que nou va voir tout à l'heure, des chanteurs, et surtout des danseurs et des danseuses, hein. Alors, tout ça, lé chorégraphié, tout ça, lé organisé, hein, comment ça se passe dans la pratique ? Dans la pratique, nou fé des répétitions, nou na des jours exprès pour le chant et la musique, nou na des jours exprès pour la danse, et après, nou retrouv anou pour caler tout ça, pour essayer de monter. Les chorégraphies, ben, c'est les filles et les garçons qui, chacun i amène un pas, et nou mèt ensemble. Si i va, i va, si i va pas, nou recommence. Donc, nou va dir, nou lé autodidactes, et nou lé autonomes, et nou lé, voilà. Ah ouais, mi té sa poz aou cette question-là. Est-ce que dans les pas de danse, dans toute l'organisation de cette danse-là, là, ou tir ali d'un livre, dans des récits dans longtemps, toute la chorégraphie, mi shèrsh tout à l'heure, hein, ou bien sinon, c'est zot mèm ki crée zot chorégraphie, zot mèm, c'est zot mèm ki réinvente zot façon de danser. Alors, c'est bien ça, c'est que c'est nous qui, nou va dir que nou sèrv anou un peu de ce que l'a été fait avant, mais nou aranz ali à notre manière et nou dans ali à notre manière pour dire, voilà, pour montrer aux jeunes que, ben, lé pas forcément des danses longtemps, et que ces danses-là, lé à la portée de tout le monde. Donc, c'est pour ça que nou rajoute un petit peu plus de, nou va dir, de la danse au goût du jour. D'accord. É korégrafié o folklor. Dakor, kan ou parl amoin de troup folklorik talèr, ou té di ke dan le folklor, lavé pa mal de dans, é sirtou dé dans kom le kadri, kom dot tip de dans, in, polka, par égzanp, mazurka, tousa. É sa osi, zot néna dan zot troup la ? Nou fé osi, mé pou linstan, nou la mèt ali in ti pé de koté, mé nou va fé ali, nou fé ali osi parske ki di kadri, di osi dé garson osi. Zordi, nou lé a la roshèrsh dé garson. Wi. Parske lé fiy, nou va dir sa, lé fiy lé moin timid ke lé garson. Ah bon ? Sé kan mèm pétèt in mésaz ke ou pas, si néna dé garson ki rogard anou é ke la anvi de fèr de la dans, vien zot, dans de salon kréol. In, dans de salon kréol, voilà, in. Voilà. In, polka, in, kadri é tousa, la, sé pou mèt la min su le koté, apré, kan i dans konmsa, la, in. Scottish. Donk, voilà, in, voilà, tousa. Donk, bin, i fo ke lé garson i vien, in. Donk, sak nou va fèr la, sé ke, pou donn banna, lé garson sirtou, lanvi de vnir kontakt azot, é bin, nou va fé ékout azot in ti morso ke zot la fé la, tout suit la. Le morso i apèl koman ? Dann fon la rivièr. Dann fon la rivièr. É sé koi se morso la ? Dann fon la rivièr, sé in morso ki dat dé zané, é ke nou, nou la aranzé in ti pé pou rann ali in ti pé pli mouvmanté é pli kadansé. Ah ouais ? É sé listoir d'in ti madam ki abit dann fon la rivièr é ke kan son mari lé pa la, bin voilà, li rotrouv in ti pé sèt lien in pé plis. Ouais, sèt libèrté ke li la poin kan son mari lé pa la. Voilà. In, ouais, ouais, in gran klasik de la shanson rényonèz, in. Lé bon ? Ok. Bin, Richard lé pré, tout bann lékip laba, dèrièr laba, lé pré. Nou lès azot, épi apré, nou rovien dan in ti instan. Lé bon ? Pa de sousi. Ok, alé, a tout de suit, alor. Alamour lé dou, lé dou, lé dou. Alamour lé dou. Alamour lé dou dan la kaz an pay èk ti fanm la. Alamour lé dou, lé dou, lé dou. Alamour lé dou. Alamour lé dou dan la kaz an pay èk ti fanm la. Hey ! Sho ! Sho ! Sho ! Sho ! Eba ! Sho ! Sho ! Sho ! Ou lé shofé, mama. Alala. Wouh ! Sho ! Alala. Ou lé Dann fon la rivièr, néna in ti fanm lé konplézan. Ah ouais. Kan son mari la pa la, li fé lamour avèk son amant. Dann fon la rivièr, néna in ti fanm lé konplézan. Ah ouais. Kan son mari la pa la, li fé lamour avèk son amant. Eba ! Alamour lé dou, alamour lé dou, alamour lé dou dan la kaz an pay èk ti fanm la. Alamour lé dou, lé dou, lé dou, alamour lé dou. Alamour lé dou dan la kaz an pay èk ti fanm la. Wouhou ! Sho ! Eba ! Eba ! Olé ! Alamour lé dou, alamour lé dou, alamour lé dou dan la kaz an pay èk ti fanm la. Koko. Alamour lé dou, lé dou, alamour lé dou. Alamour lé dou dan la kaz an pay èk ti fanm la. Dann fon la rivièr, néna in ti fanm lé konplézan. Ah ouais. Kan son mari la pa la, li fé lamour avèk son amant. Dann fon la rivièr, néna in ti fanm lé konplézan. Ah ouais. Kan son mari la pa la, li fé lamour avèk son amant. Yeah ! Alamour lé dou, lé dou, alamour lé dou. Alamour lé dou dan la kaz an pay èk ti fanm la. Koko. Alamour lé dou, lé dou, alamour lé dou. Alamour lé dou dan la kaz an pay èk ti fanm la. Eba ! Wouhou ! Shofé ! Aïe ! Alala. Alamour lé dou, alamour lé dou. Alamour lé dou dan la kaz an pay èk ti fanm la. Koko. Alamour lé dou, lé dou, alamour lé dou. Alamour lé dou dan la kaz an pay èk ti fanm la. Alamour lé dou, lé dou, alamour lé dou. Alamour lé dou dan la Rienk ti bann la koko. Alamour lé dou, alamour lé dou. Alamour lé dou. Dan la kaz an pay. Avèk mé doudou. Ében, nou rovoila apré se morso, Dan fon la rivièr. Kisa la pa shant Dan fon la rivièr? Kisa i koné pa se morso? Se morso lé vié kom La Rényon, mi diré, li lé mèm inskri sirman dan le patrimoine musical de La Rényon, sé vré? Li fé parti du patrimoine rényoné é ke li dat dé zané 60. Ouais, ouais. É ke se morso-la, oui, éfèktivman, kan nou shant ali sur les podiums, ben, lé jan i repran an kèr é ke, voilà, i fé plézir, i fé plézir de dir se morso-la. É lé jan i di osi, i fé plézir de retrouv se morso-la. Ouais, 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 ouais. Donk, ouais. Dan fon la rivièr, nou na linprésion ke sé dé jenn d'in sèrtin az, mi di dé jenn de sèrtin az, parske nou, la, ankor jenn, nou, hein, an 40, 50 an, nou lé jenn, hein, ki koné se morso-la, é lé moin jenn, in ti pé plis de mal avèk se morso-la, hein, pétèt parske la poin asé, dayèr, shé nou, nou éfors anou a pasé in ti pé plis souvan se mizik dan le tan lontan, la, hein. Koman zot i fé pou alé retrouv tout se mizik-la? Néna ankor dé tras, néna ankor dé liv ékri, néna ankor dé kasèt ou dé CD, ou non, dé CD pétèt pa, mé dé disk, hein, ki égzis? Ba, dizon ke nou repran in ti pé sak nout bann zéné la fé, hein, égzanp Apolonia, Mascarenhas, koman dir sa, Kaloupilé. Banna la lès anou in patrimoine osi, hein. É pi apré, nout bann mizisien avan, Jules Alanda, Luc Donat, tousala. Donk, nou retrouv, mèrsi YouTube, parske, ouais, nou néna sa osi dési. Hein, hein. Donk, nou néna in paz spésial mizik kréol lontan. Donk, nou repran sa, nou néna lé parol, nou repran lé parol, é apré, la mizik, kom i lé, ben, nou aranj ali, ben, kom ou la vi dan le morso-la, hein, nou aranj ali in ti pé. Nou vé pa dénatir le morso, hein. Nou gard la striktir, mé, voilà, nou mèt in ti pé plis folklorik. É o gou di jour, in ti pé, hein. Voilà. In ti pé. Alor, néna kékshoz pétèt ke li lé difisil a shanjé, mé néna de plis an plis de jan ki éséy, dan la mezir di posib, de shanj in ti pé pou rann ali in ti pé pli volumé, koman i di sa, pli voluminé. Voilà, sé le maloya, hein. É zot maloya, zot la osi, sé in maloya mélanzé avèk le séga, oubien sé solman osi du pur maloya ke zot i fé? Nou fé lé dé. Nou fé lé dé, nou fé in morso maloya, nou fé dé morso maloya in pé éléktrik osi. Oui. Mé défoi, kan nou sava dan dé zandroi ousa na poin kouran, ousa dé mizisien i pé pa vnir, ben, nou sava avèk roulèr, kayanm, sati, pikèr. Ouais, ouais. É nou kraz ali, Tradisionèlman. Ouais, ouais, ouais. Donk, dan la troup folklorik, la poin solman du séga lontan, hein, mé néna osi du maloya. É souvan, zot i ariv a mélanzé le séga, le maloya é fé sak i apèl du séga maloya. Voilà. Nou, nou fé séga maloya éléktrik, nou va dir. Ah, dakor. Voilà. Alor, Serge, sak mi propoz, sé ke nou va refé nout morso dan in ti linstan. É zis avan de komansé se morso-la, di amoin, kisa néna dan la troup konmsa? Talèr, kan banna la fé le morso, par égzanp, kisa lété a la batri? A la batri, sé Yoyo. Ouais. A la bas, sé Rufin. A lakordéon, sé Dany. Oui. A la gitar solo, sé Georges. O klavié, sé Philippe. Oui. O roulèr, sé Jean-Claude. O kayanm, sé Claude. Oui. Apré, o kèr, néna Marie-Claire é Sarah. Oui. É o shan, nou néna Jean-Claude, Marie-Claire, Sabine, Guylaine, Erika, ki, ah ouais, lété pa la zordi parske li travay. A la dans, nou néna Prisca, Chloé, Angela, Manu. É o total, le group, na konbien de pèrsone? Nou lé a 25. 25 pèrsone? Dan le group. Ouais, ouais. É kan i sort, koman i fé sa? Parske zot néna in manifestasion biento la, zot i sort biento, zot sa loin biento la, zot sa kit La Rényon biento la. Hein? Biento, nou sa kit La Rényon. Biento, anfin, nou la fine, nou néna 3 zan d'égzistans, nou la fine fé dé festival. Lané dernièr, an Auvergne, le festival de Gannat, le folklor du mond. O moi d'oktob, nou lé parti o Festival Kréol o Séshèl. É la, bin, aparaman, i plé parske le Brézil la invit anou. Le Brézil. Le Brézil. Zot i sa amenn nout séga maloya lot koté de La Rényon, konmsa, lot bout de la tèr, konmsa. Nou sava éséy amenn ali, parske tousala na in kou. Ouais. Donk, nou la fine di oui, nou vien, mé pou linstan, nou koné pa tro koman nou sava. Parske nou koné koman nou sava an avion, mé Parske kan i invit azot a in festival konmsa la, i di azot vien, mé apré sé azot de débrouy azot pou alé. Alor, le festival, voilà, nou débrouy anou, anfin, nou débrouy anou. I demann anou de péyé nout biyé d'avion. É apré, tout lé pri an sharz laba. Dakor. A savoir ke in séjour konmsa, i kout apépré 95 000 euros. A 25 pèrsone, oui. A 25 pèrsone. É dan listoir, nou na ke, anfin, ke 38 000 euros de biyé d'avion a trouvé. Ah ouais ? É tout le rès lé pri an sharz par lorganizatèr laba apré. Dakor, alor. Donk, i vé dir, nou na ke, apépré, alé, 35 pour cent du finansman a trouvé. Voilà, in tièr apépré, in ti pé plis d'in tièr du budjé. Mé koman zot i fé? Bin, nou, sak nou fé, bin, dopi ke nou la koni, nou la invité, ke nou la di oui, nou fé dé vant de gato, nou fé dé lotokin, nou fé diné dansan. La, le 16 juin, nou la fé in soiré kréol. Donk, nou fé, nou débrouy anou in ti pé, nou tap in ti pé sur lé port dé kolektivité osi. É bann kolektivité, kan ou tap sur la port, ou rouv la port? Zordi, la méri de Sin-Benoi, i èd anou, i suiv anou. Le konsèy zénéral, i suiv anou. Mi èspèr ke le konsèy rézional osi va suiv anou. Apré, nou osi, nou fé osi nout koté, la kontinuité téritorial. Mé lé vré ke lé pa fasil. Lé vré ke lé pa fasil parske a shak foi ke nou di nou na bezoin in kou d'min, i di anou 25 pèrsone, i fé, oui, mé sé sa ki fé nout folklor. Mé bien sir, épi sé nout tradision ki sava de lot bout du monn laba, sa fé konèt anou lot bout du monn laba, in. É si sé pa sa, fé dévlop le touris a La Rényon, amoin, mi koné pi sé koi fé dévlop le touris a La Rényon. Alor, fo pétèt ésplik sa a kèk pèrsone ke pétèt la pa ankor bien konpri koman i fonksionn le touris, in. A savoir ke... Mi viz pa pèrsone, mé néna demoun, fo alé ésplik azot, in. I fodra ke nou ésplik azot, parske a savoir ke dopi ke lé troup folklorik i égzis a La Rényon, sé la promièr foi ke in troup lé invité o Brézil. Ah ouais. Donk, èd anou, siouplé. Voilà, voilà, voilà. Ou la rogard le kaméra laba, ou la, in, mi Di, èd anou, parske èd anou pou èd La Rényon, mèt La Rényon anlèr, parske nou na in super patrimoine. É fo pa nou lès alé, si nou lé rienk ant nou a La Rényon la, nou pé pa éksport ali, nou pé pa montré kosa nou vo, nou pé pa montré kisa nou lé. Donk, voilà koi. In ti kou de Voilà. Voilà. Nin, bon, pé la port va antrebayé, alor. Voilà, nou va voir sa, in. Bann antrepriz, alor, si ti vé èd anou, tousa. Sak mi propoz, sé ke pou fé mont azot ke néna in savoir-fèr kan mèm i égzis isi avèk Koulèr Rényon, ébin, nou rapèl in ti kou tout le monn, épi apré, in ot morso, pardon, ki apèl koman ? I apèl Kaniki. Kaniki. Kaniki, sé in morso ke nout marèn la ékri, é ke, bien sir, li otoriz anou a shanté. Nout marèn, sé Françoise Guimbert. Françoise Guimbert. Èl la ékri sa. Ouais, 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 ouais. Donk, ouais, in ti omaz a nout marèn, voilà, koi, pou fé plézir a èl. É dayèr, pas in ti koukou, Françoise, in, donk, mèrsi, mèrsi de soutenir anou, voilà. Ok, alor, bin, nou rogard sa tout de suit. Alé. Lé parti, alor. Sa i apèl dan Relais. Mi sava la kaz pa non koté, si pa non gèt amoin anbians. Viann sou mon talon, olé li don. Viann dan koin fanal, mi fé gout ali, mon talon pété. Mi sava la kaz pa non koté, si pa non gèt amoin anbians. Viann sou mon talon, olé li don. Viann dan koin fanal, mi fé gout ali, mon talon passion. Hey. Li sava ravaz, mé a gèp. Oulala. Si li la fons dési moin. Haba. Mi boukann son palto, mi fé mont ali son shomin galité. Atrap mon bèrtèl, Kaniki, atrap mon bèrtèl. Di momon mi sava, Kaniki, mi mont pa nyandi. Atrap son bèrtèl, Kaniki, atrap son bèrtèl. Di momon li sava, Kaniki, mi mont pa nyandi. Sa pa li, don. Oulala, don. Ha, ha, ha. Wouhou. Sa pa li, don. Tcha, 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 tcha. Si Bondié na pitié, baya mon bèrtèl si mon zépol. Shoufé. Mi sava dann Matapouya. Oulala, don. Mi sava rod de mièl vèr midi, pa pèrsone koté nana. Atrap mon bèrtèl, Kaniki, atrap mon bèrtèl. Di momon mi sava, Kaniki, mi mont pa nyandi. Atrap son bèrtèl, Kaniki, atrap son bèrtèl. Di momon li sava, Kaniki, mi mont pa nyandi. Atrap son bèrtèl, Kaniki, atrap son bèrtèl. Di momon mi sava, Kaniki, mi mont pa nyandi. Atrap son bèrtèl, Kaniki, atrap son bèrtèl. Di momon li sava, Kaniki, mi mont pa nyandi. Atrap son bèrtèl, Kaniki, atrap son bèrtèl. Di momon li sava, Kaniki, mi mont pa nyandi. Atrap son bèrtèl, Kaniki, atrap son bèrtèl. Di momon li sava, Kaniki, mi mont pa nyandi. Shoufé. Oulala, don. Haba, ha, ha. Donn ali, don. Haba. Mi mont pa nyandi. O Kaniki. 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 Mi mont pa nyandi. Ében, nou revoila, nou la retourné ankor, banna la reparti. Il faut dire que la troup lé nombreux et nombreuse, é néna bonpé de pèrsone ladan. Bin, si la té fé lamèn lé 25 pèrsone, té rant pa si nout pti plato isi. Donk, sak nou la fé, sé ke nou la anploi in sistèm D, hein, ki fé ke lékip la zoué dabor, hein. Ouais. Ansuit, lé dansèr la dans apré. É Richard, ki lé de lot koté, la trap lé dansèr, la mélanz avèk lé mizisien an dé tan, troi mouvman. É zot la vi sak zot la vi la, tout suit la, la, hein. Lé pa manifik, sa ? Bin oui. É dir ke na poin de savoir-fèr isi, hein ? In kou de shapo à Richard osi, hein, parske sak li fé, hein. É nou, solman la, pou la parti, i rovien antrebar, rien. Tout i rès fermé, na la klé, lé kasé dedan. An tou ka, mèrsi à Jean-Claude osi, parske si lavé poin Jean-Claude, nou té pa la osi, hein, donk voilà. Ouais, ouais, ouais. An tou ka, azot, mèrsi de fé partaz nout kiltir atravèr le monn, atravèr sé péi ki pétèt i koné mèm pa ousa nou lé, mé avèk zot, é gras a zot, parske mi sipoz kan zot sera o Brézil, la, le mo Réunion, la, hein, sera sur tout lé lèv dé 25 pèrsone ke sera avèk zot, hein, mé lé sir. Ouais, non ? À savoir que kan nou lété an Auvergne, à Gannat l'année dernière, nou lété filmé par France Ô é regardé devan pré de 10 milion de pèrsone. Donk, je veux dire, nou lé koni dan le monn, mé dan nout kartié, anfin, dan nout kartié, si, nou lé koni, mé dan nout péi, nou lé pa tro koni. Ouais, ouais, ouais. Mé nou fé dé plato, nou fé dé sèn, nou fé tout, hein. Donk, si zot la bezoin, apèl anou. Apèl anou. Voilà. Bin, zistoman, koman i fé, na in kontak, i pé apèl azot ? Alors, le contact, C'est 06 93 93 67 60. Dakor. É nou di tout le moun ke le gran voyaz ousa zot i par à 25 o Brézil, laba, lé prévu pour septanm. Pour le mois de septembre. Nou pran lavion le 16 septanm. D'accord. Donk, s'il y a des gens ki veu bien èd anou finansièrman, dé don, bin voilà, apèl anou. Lé bienvni. Lé bienvni, lé bienvni, voilà. Voilà. An tou ka, Serge, mèrsi bien. Nou té kontan d'avoir azot zordi, pa la troup antièr parske pa tout le moun la pu èt la, mé an tou ka, na in bone parti dé jan la, lé dan le salon de lot koté laba, é i atann azot dan in instan. Bin, nou fé in ti koukou pou sak la pa vni zordi, in. Voilà. Bin, mi kont si zot osi, é sé avèk gran kèr ke mi remèrsi azot, parske san zot, na poin de Couleur Réunion. OK, alor. É le biro, la di aou, in ? É biensir, le biro, parske dèrièr, néna dé jan ki fé in travay monstre, in, Anne-Marie, Geneviève, Nadège, Frédéric, tousa, koi. Zot lé la, zot i ankouraz anou, zot sa frap la port de, donk, lé super de travay dan sèt ékip-la. Donk, in gran koukou a tout le moun, é in gran mèrsi, parske Couleur Réunion, sé in gran fami. Sé sak mi di souvan. Ouais, ouais. É nou retrouv anou ladan. D'accord. Dé ti sousi, néna dé ti sousi, néna dé, mé sé pa grav. Le fèt, sé ke nou retrouv anou é nou lé kontan de promouvoir le patrimoine réunionnais. Sé sa nout afèr. D'accord. An tou ka, mèrsi. An tou ka, nou, Kanal Austral, nou sera toujours là pour promouvoir ces cultures de la Réunion, là, et entre autres celle de Couleur Réunion. Mèrsi, mèrsi a Kanal Austral, parske, éfèktivman, kan mi voi une télé aussi disponible que néna, mi pans ke, entre guillemets, néna i devré fé osi, voilà. Ou lans in galé dan la mar, ou la, sa fé in bo pti ron apré, ou voi. Oui, mé on ne sait jamais, hein. Oui, ouais, ouais. Lé zonn i peu èt ke pozitif. Voilà, voilà, voilà. Bin, mèrsi, épi voilà. É nou retrouv la proshèn foi, alor. À la prochaine fois. OK, nou lété avèk Couleur Réunion dan sèt émisyon Koz pou nou, la, bien entendu, sur Kanal Austral. Lavé Richard dèrièr laba, la teknik, la fé dé prouès zordi, parske i falé sa absolument pour que zot i ariv a konprann sak sé ke la culture réunionnaise à travers la télé Kanal Austral. Alé, nou retrouv la semaine prochaine. Mèrsi, au revoir.